Карса гӧгӧртас лӧсьӧдӧм — национальнӧй мог, кодӧс индіс Россияса президент. Комиын став кар-районыс пырӧдчис федеральнӧй уджтасӧ. Йӧзыс асьныс бӧрйӧны, мый колӧ лӧсьӧдны. Шуам, таво юркарын лӧсьӧдісны сідз шусяна Беличий парк. Пожӧма вӧр пиын 10 гектар вылын челядьлы ворсанінъяс, спортивнӧй да концертнӧй площадкаяс. Гӧгӧрыс пода йӧзлы ордым гуляйтны челядькӧд, лолавны сӧстӧм сынӧдӧн, вердыштны уръясӧс ки вылысь. Мы живём на Октябрьском проспекте, у нас, к сожалению, там площадок нет, и приезжаем сюда гулять. Возможность близко приехать, насладиться природой и новой площадкой. Очень красиво, очень здорово придумали. Белочек покормили, дочь в восторге. Ну, побольше бы таких мест в нашем городе. Часі улын площадь, Строитель микрорайонын парк, Орбитаын да медводдза номера школа дорын скверъяс. Йӧз окотапырысь волӧны татчӧ. «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас серти выльмӧдісны нӧшта ӧти объект. Вӧр заводын сквер. Тані шыльӧдісны пода туйяс, сувтӧдісны лабичьяс, урнаяс, челядьлы ворсанінъяс, югзьӧдан бияс. Здесь одни были банки, склянки. Тані туплясисны банкаяс, стеклаяс. Гожӧмнас жар, локтасны татчӧ да юӧны, а ӧні лолыд радлӧ, и челядьлы, и ай-мамлы долыд. 9 мая у нас здесь проходят традиционные ежегодные Май 9-ӧд лунӧ тані традиция серти нуӧдлам Победалы сиӧм митинг. Тані со сулалӧ война вылын усьӧм ЛДК-са уджалысьяслы памятник. Койгортын Воинская слава площадь помаласны лӧсьӧдны таво. Ыджыд удж панісны 22-ӧд воын, талун кежлӧ унджыксӧ вӧчӧма. Выльмӧдісны Гражданскӧй да Айму вӧсна Ыджыд тышса участникъяслы мемориалъяс. Буретш тані 1941-ӧд воын койгортсаяс тӧдмалісны война заводитчӧм йылысь. Медводдза доброволечьясӧс колльӧдісны фронт вылӧ. 1974-ӧд воын сувтӧдісны памятник, сэксянь эз на дзоньтавлыны. В рамках реализации федеральной программы «Комфортная городская среда» Федеральнӧй программа серти йӧзлысь вӧзйӧмъяс тӧд вылӧ босьтӧмӧн ми шуим выльмӧдны буретш тані. Ухтаын вит воӧн выльмӧдісны 75 йӧр да 18 йӧзаин. Позьӧ пасйыны визитнӧй карточкаяс: Комсомольскӧй да Октябрьскӧй площадьяс да Владимир Ленинлӧн медся ыджыд мыгӧр дорын площадка. Сэсянь зэв бура тыдалӧ карыс. Намного красивее стало. Ёна мичаджык лоис, уличасӧ зэв бура мичмӧдісны, асфальт вольсалісны. Позьӧ волыны шойччыны тӧвнас да и гожӧмнас. Не было вот этой смотровой площадки, не было таких ракурсов. Эз вӧв татшӧм площадкаыс, ставыс важиник вӧлі, мисьтӧм. Ӧні дзик выль, мавтісны, лӧсьӧдісны, выль ног лолалан быттьӧ. Усинскын Ленин улич вывса 19-ӧд керка дорын лӧсьӧдісны челядьлы ворсанін, тренажёръяс, шойччанін. Нӧшта дзоньталісны номлы памятник. Орччӧн сувтӧдісны лэбув, скверын шыльӧдісны пода туйяс, сувтӧдісны лабичьяс, урнаяс да югзьӧдан бияс. Ижмаын вӧчисны Ягморт легенда серти «Радлун» парк. Пыранінас чум, петанінас йӧра юръяс. Тайӧ сӧмын этшаник, мый вӧлі вӧчӧма республикаын «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас серти. Вит воӧн, 2019-ӧд восянь, лӧсьӧдісны 428 йӧзаин да 327 керка йӧр. Анастасия Михайлова, Анна Зубарева, «Юрган» телеканал.